Ripengrang nibo, da·ode anga chola iron ka·enga. Maiba dakgen, jikgri degrigipade an·tangsa ka·na nangaia, chola longpant-koba. Da·o anga gilja re·na nimingna chola iron ka·enga, chola shirt-ko. Jikgri degri, maiko dakgen? An·tangsa ka·na nangaijok. Jik dongjanggipade gitchi bebea. Ayao, maiko dakgen ia? An·tangsa ka·na nangaia. Randa ma·atengjok. Iron ka·naba namede changjangade an·tangde. Dakoba alamala ka·golgole ganainok ikon. Nambrangainok kon. Jikgri degri, maiko dakna? Jikgipa ra·na skongjok ia dakanan. Chola ba·ra iron ka·e on·ako ganna skongaha. Nambrekujaenga on·tisa. Iko ka·kuna nanggen. Jikgipa ra·tokbojok na·songba an·tangtang ba·ra chola iron ka·e ganna, ba·ra chola su·e ganna gong·jaode, aratode. De anga collar-ko ka·emingna, alamala namjokode ganletaigenok. Ian ka·chotengjok anga. Da·ode iko ganemingna re·ainajok. Silangaha, silangade. Namainokma, namkujoma? Namainokon. Silaiaha silade. Na·song nikatjanaba donga. Phone-ko stand ka·esa donengajokona. Ia namaijok namade. Silaiaha. Name dake nina nanga. Maichok ong·ade. Somoiba dongja. Da·o longpant-koba ka·na nangenga. Cholade ong·aijok. Longpant-ko ka·na nangkuenga. Ka·genokma, ka·janokma, ikode ka·srangan namgenkon. Alamala. Ding·ba plingaha, ayao. Neng·aba neng·a. Atchongesa ka·atgenok. Bang·e ka·joa, alamala ka·aigen. Giljarangchide formal-rangko ganosa kra·e nika an·tangde. Didi krabi jadaka, ayao mojaba ding·a. Moja mitchi mitchi dakaha. Iko donatchengajok. Da·o dake ka·emingna alamala ong·ataigen. Choliatainok. Name ka·na changja angade. Bano iron ka·gija ganrongaiachim, indiba da·osa ka·e nienga. Anga iron ka·siba pa·neba. Ka·e on·naba u·ija iara. Saktimiha roa dakae nibo. Jikgri degri ine tol·a gita dakaia, jik de gnangming dakoba ka·e on·ja. Alsia sia, aratahaia jikgipan. An·tangsa ka·na nanga. Jik ra·eba namgni gri. Changsaba iron ka·e on·akon ganna nikman·ja. Ba·ra cholakode su·e on·enga da·nang on·ade. Kuba maina tol·na, maina. Donatbo mojako. Ding·ani. Chipako ka·na nanggen da·o. Sala, alamala ka·golgole donataignok. Ong·asanataignok, alamala ganna mangmang. Ta aisala. Gachok bede. Ta alamala ka·golgole donataignok. Aisala. Ong·asanataignok, ong·asanatoban namainokon. Iarangsan ong·ainok. Aro da·alni video-de iman mitelbejok. Video-ko soban nia ong·ode mitela nang·ko. Like ka·e, subscribe ka·e donangbo, gital mande ong·ode. Ini video-rangko niksona gita man·gen. Basako barang rorama, kam ka·a, je dakakoba nikna gita man·gen. Da·ode ong·asanatchengenok iakon. Bye bye. Sakantinan mitela.